Hai guys, jumpa lagi dengan Markibar. Mari kita ketawa bareng. Selamat menonton. Naruto, na muhede ndra'o dania khönia ba Naruto, böi hede-hede ma. Böi hede-hede guna si bagani wö. Ya, Ama Budi, keluarke wa surat keterangan KTP, moguna. Ya, ba Ama Budi. Cua pulung aur khögu da. Surat keterangan KTP hania da khömi? Surat keterangan KTP cuagu, kawegu. Au wa tole khömi, fefu bakha ba desa da maori so KTP elektronik. Hulö zi mane khö gafa'a. Si mane khögu, Ama Budi. Ya, fa, si mane khö. Na rongo Naruto, ha bali ha faya-fayagu. No so KTP elektronik khögu, saya le pusing ka. Keluarke bidaya, Ama Budi. Ena'ö ila Naruto. DPT ba desa da no ta'atu. Lö muke ukeluarke surat keterangan cuau kaweu no mate. Niŵa'ö khömö wöi ökeluarke malo. Le luhu ikeluarke khöu da'ö wa Naruto. Mahana tola tö keluarke gafa'a. Böi famoka-moka Naruto. Ya u'ila, he bakha data bakha ba komputer gute. Ladi si tera ba lisa. Mana tola keluar keterangan KTP balita ini khö gafa'a? Ya, Ama Budi, keluarke manö khönia bu keterangan KTP da'ö. Ha? Böi taha-taha da'ö. Ökeluarke wöi, böi oya protesmö. He Naruto, hulö aböbö niha solohu. Ya. Ya, ya, böi fa'a. Aböbö niha solohu. Lö ibe surat keterangan KTP. Hadia niŵa'ömö fa, uboto ya'u gömö. Taha Ama Budi, taha dödö ya'ugate. Hana wa mifaso-faso? Lö wa nifaso-faso ma dökö Ama Budi. Hana mifaso ndra'o wangajö hi surat keterangan KTP andrö. Moguna khöma ba lö u'ila lö ara tö pemilihan. Ba he bisa danyan ba pemilihan apa suarama. Andrö ma'ajö hi surat keterangan KTP andrö. He, na mengerti ndra'ugö. Hana wa surat keterangan KTP zi no mate ni'urusmö. Masih kenal ndra'o nde. Iya ndra'o nde, kenal ndra'o nde. U'ila ba, Ama Budi si marto'ö. Na baga hö me no u'ila ndra'o nde. Ono göi ndra'ugö sebö'ö cerita. Efa, he bisa khöna Ama Budi da, ladi keluarke surat keterangan da. Ya, Ama Budi, wa dökö keluarke khönia Böi ukeluarke surat keterangan KTP zi no mate. Öbe manö wa khönia me na sakali nde, börö Naruto nde, wa mengerti da. Ba pemilihan dena ifili ia behu. Andrö wa makasunia. Ya, aböu jiwi aböu. Aböu niha si curang. Aböu niha ifili ia behu, aböu. Ah, lagu-lagu Naruto da. Naruto zaböu. Hana niŵa'ömö fa, uboto ya'u gömö, uboto gömö. Sabar Naruto, sabar, sabar. Böi emosi, tenang khö. Ya'u fatunö khöu. Benar niŵa'önia, lö muke ukeluarke khöu surat keterangan KTP da'ö. Ha? Niha da'ö khöu no mate fefu. Ladi au ni bisa bakha keluar surat keterangan KTP-nia. Mengerti ndra'ugö ba? Ha? Hana omasi ndra'ugö ifili ndra'ugö behu. Niŵa'ögu wöi ökeluarke lio. Naruto, na ö'urus wa da'ö tenga ba desa. Ae ba lewat. Ha, ö'urus ba gadewa. Lö ma'ila da'ö Naruto. Öŵa'ö wöi akha fökha zökeluarke surat keterangan behu. Ha? Hana niŵa'ömö le, ufatö pagiu fa, uboto gafa. Ubuhu dödö, ubuhu dödö, ha, sabali ubuhu.